Le, Naunau Tuolora inthoka thu hlawmte indon thei dinga hun an pek leiin lawmthu ka hril a. Le, question hung indon ṭan nghal ei tih. Corona hi a tak tak ngei a ni? Aw, kei khawm corona ka lo invoi leiin a tak tak ngei ni ti chu keima hin ka chieng tak zet a nih. Corona i nei lai khan iengtin am i um a? Corona ka invoi lai khan ka hnar a ping a, bu ka du naw a, chun a kar le khawsik a um a. A symptoms, room khata mi pathum kan um a, ana chu khawm kan symptoms hai chu an ang seng naw, ana chu tlangpuiin hnar ping kha chu kan nei vel vong a nih, 4 days, 5 days kha. Doctor haiin an treatment ṭha che am? Aw, doctor hai chun an mi treatment ṭha khawp el. Ei mamaw hun huna problem ei nei chun ei zuk ko an le an hung tlan nghal el hlak a nih. Ieng damdawi am an infak tir tak che a? An damdawi min fak tir chu paruk pasari lai a na, phingpui damdawi le vitamin E, chun paracetamol, doxipal, chuonghai chu a nih. Ni iengzat hnungin am i negative nawk a? Ni riet niin an mi test nawk a, ni riet ni chun ka negative a nih. Corona invoi lai khan i mi ngaituo tak a? Corona ka invoi laiin ka ngaituo tak, hmasa takna chun hospital ka zuk lut khan, kei khawm corona hi a lo um tak tak ka lo ring bek ngai naw a. Ka hang invoi zet khan chu hospital-a ka ngaituo hmasa tak chu corona hi miin tehlem nen ti mei mei nen ti khawmin kei chu a tak tak ngei ni ti hi ka pawm ngam a nih. Keiman ka chieng a nih, miin um naw ti sien la khawm a um ti ngam tang ka ti, ka ti chu ka ngaituo hmasa takna a nih. I hung negative hnung khan ni iengzam in sie hran a? Ni sari an ka lan sie hran a nih. Le, corona hi a um tak tak a nih ti chieng takin ei hriet thei a, Naunaua inthok. I hun hlu tak i mi pek leiin i chunga ka lawm hle a nih. Le, chu chen chu ni raw se, kan lawm e.